Hin té đô la, lo ơi, đuống tô phôm tơ đuống đô. Ôi ôi, ꞌquám chao tản, ꞌnọng ꞌpéng tin nhắn ꞌsịn ꞌquá păn ꞌmá ổ, sớt ꞌchu đa ải chăn đai chau. ꞌChớ ꞌnặn ꞌpéng bái tản, ꞌquám báu bê bún ꞌsịn ꞌquá ꞌnọng đa, ải ꞌquá báu kẻ đa, sư ải chính nhắc máy hả ꞌmứng ꞌsịn đô. Hả ải ꞌmứng ꞌcọ đảy ꞌviạk ꞌhướn chốn cỏng, ꞌhế đảy tán tô ꞌnọng, thả ꞌto pi đính tảu, dăm ꞌnọng ꞌchí ꞌhọt ꞌhướn khuôn ꞌmứng ꞌcọ ꞌnớ ꞌnọng đa, ải ơi, chau điêu. Đa ải ơi. Ôi, ăn măn tê pi há kheng, ba đa, măn chăn hin đắc ꞌquá, pi há đăng sương ꞌnị ơi ꞌnọng. Ôi ôi, ꞌnọng ꞌhặc đa, pi ơi, ôi ꞌlống ꞌmá ꞌhọt, chả ải ơi, ꞌmứa ꞌchớ ꞌhạy đô ꞌnọng đa. ꞌCọ ꞌnăng phăn đảy chả lắc ꞌquá ꞌna, ꞌmứa ꞌdệt ꞌná hảư phưa, ꞌnọng ꞌpéng ꞌnớ ꞌcọ ꞌdệt hả hảư phưa tha đa. ꞌChớ đaư ꞌnọng bản cả, đo đốc ꞌvạy ꞌcóng ꞌhiếu ꞌmắn lương đắc ꞌquá, đang sương ꞌháu chứ căn ꞌhế đưm sia đảy. Khót pá phay, au ꞌvạy té cáu chiêm ꞌsứ ꞌnị ꞌnọng đa, ải ơi, ꞌcốn chăn đang iêu, ải ơi. Ôi, hin la la, la ꞌnọng ơi, pi cáo tản, chả hên. ꞌNọng đa, ꞌmứng ꞌcọ ꞌchí chảu chứ ꞌcóng hả, té đo ꞌnớ, khay ꞌnị ꞌna. Ôi ôi, pi pay bản tảu, pi ꞌcọ báu pay sáo sáo, đao cứ đaư ꞌnọ ꞌnọng a, bun păn ải ơi, ải ꞌmứa bản, ꞌmứa ải báu sáo sáo ꞌmơi. Ngắm ꞌhọt la, lo hương ꞌnọi kin dú ꞌquái cang, ꞌsịn ꞌnọ báu báng sia đảy, ꞌnhính hương phủ cáu ꞌnị ꞌnọ. Ôi ôi, ba háng hả ải ꞌnọng ꞌcoi tắt ꞌquám củ, ꞌnị ꞌchu ꞌmặc ơi, đang ꞌnéo ꞌnhính pên ꞌchu, ꞌnọng ꞌcoi tắt ꞌquám chao. ꞌNăng ꞌcoi khắp báo sáo, pín ꞌmá lòng điện, chính khắp ổ, tố tiền khửn sóng văng tay, hua chao sóng ꞌhọt ꞌcoi chả ꞌquám ải sáo căn. Lo hả ꞌmắn pên ꞌmướng phường bản, ꞌnọng điêu tản, ꞌquá ꞌmáng hảư sáng chảu bón ải sư đe, bun păn ải ơi. Ôi, hin té đa, đa ꞌnhính ơi, đuống ꞌmặc é khửn té đô ꞌna. Ba đang hả ải ꞌnưng ꞌcoi khắp lót tỏng, pá páu ꞌmá ꞌnớ ꞌchu ꞌhặc ꞌnớ, đang sương ải té ꞌcoi tút lông pá phả. ꞌCoi khắp ỏm phường phả ꞌmá tốc táng ꞌmáng đảy chảu, ải đảy ꞌnớ ꞌchu ꞌhặc ꞌnớ, ꞌchớ ꞌnặn ải ꞌnăng ꞌchí đón au khót ꞌpéng ꞌmứ ổ. Pi ꞌchí đón au khót đa ổ, lo đếc ꞌnọi hảư sáng chảu ải ꞌnớ ꞌnị, bun păn ải ơi. Ôi, chắng ꞌmá đảy, ꞌnhính ꞌmuôn nẳng, quang tông, đa ba ꞌchí lo đun tai, té đa ꞌquá ꞌna, thái sới đang sương ꞌnọng a. Khắp ꞌmá? Khắp ꞌmá ꞌnọi ꞌnị. Pi ꞌnớ phăng ꞌnọng khắp ꞌlẹo. Ôi ôi, báu ꞌchư ꞌchu, ꞌnọng é păn é a, ꞌcốn ꞌmặc ơi, báu ꞌchư khăn, đao tá dăng ꞌnọng ꞌchí củ. Báu ꞌchư ꞌchu, ꞌchí báu thứ ta, ꞌquắn bun păn ải ꞌquá. Ôi, ꞌnặn, chính ꞌnhá ba ꞌnớ ải ꞌnớ, ꞌnhá ꞌnặn, chính ꞌnhá diu đảy ꞌnớ, diu pay lai ꞌnọng ꞌmứng ꞌchí hảư đón ꞌmá. Ôi ôi, báu ꞌchư ꞌchu ꞌnọng ba. ꞌCọ ꞌcoi thứ ta é ꞌnớ ꞌnhính ꞌnớ, báu ꞌchư sa đang đi. ꞌNọng ꞌpéng ꞌcoi son, ꞌsịn ꞌnớ ꞌchu ꞌhặc ꞌnớ, ꞌcoi khắp ỏn. Lo ải ꞌnị hảư sáng chảu bón é đi, bun păn ải a ơi. Ôi, ải ꞌhặc ơi, ꞌquáng pi đa, điêu ꞌcọ ꞌmá pên sương ꞌmá cơn ꞌmá đuối, khay ꞌnị ꞌna. Háng ải ꞌchư ꞌchư, lo ba cứ dưng đảy, ꞌngớn bản, ꞌngớn ꞌmứn ꞌmá tông, kén ꞌmá đảy hả, ꞌchu ꞌhặc đa, sú đắc ꞌnán hên ꞌnọng ơi. Sới sới đa, ꞌmá lai ꞌngớn sương kén đế, ꞌchu ꞌhặc ơi, bun păn ải a. Ăn ꞌván ai hák ơi, ꞌpi ꞌpéng cứ đi, ꞌpay ꞌtứ ꞌmứng ꞌcọ hák ꞌchang ꞌpá bản. ꞌVa ꞌcọ ꞌnị ꞌnọng, ꞌcợn ꞌmá đảy hák, hák ơi ꞌluống ꞌmá hua ꞌcợn ơi ꞌnọ. ꞌHới, đa ꞌmá ꞌlạy ꞌnghín siêng ꞌcợn đé, ꞌchu hák ơi, bun ꞌpắn ai a. Ăn ꞌván ꞌcọ hák ꞌdội, ꞌchang ꞌvạu, ꞌtố ꞌmuôn ꞌpay ꞌnặm ꞌnọ. Một đường là tớm nặng hoang năm, phải có hát tài tiên tê đồ ai hák ơi, đấy những khó pi tàn, tố tiên. Ba ta tàn, thứ phải là. Chúng tôi, thó gióm con thả, là ꞌmứng hin ban đế, pi hák ta. Con tiếng của đào nhớ. ꞌMá ꞌlạy ꞌnhính ꞌnua ꞌcợn đé, siêng kiẻo ꞌcợn đé ꞌnọng đa ai a, bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. Ôi, ai hák ơi, ꞌchu ꞌcốn ꞌcọ hák ꞌchớ ꞌvốn hák, hák ꞌva ꞌpi ai ꞌcốn đi ꞌchớ quảng, ꞌlẹo hin tê ꞌnọ. Sắp cản muôn ꞌmua, chính ꞌva bớt lá ꞌcốn đa, ꞌlẹo hin tê ꞌna, ai hák ơi, ꞌcốn ꞌmặc đang sương, ꞌnọng ơi ꞌnọ. Xin tê đa, ꞌnọ ꞌpi ơi, cảm ơn ꞌpéng bẻng ꞌchớ, ꞌsớ ꞌnớ cuông tong. Cảm ơn đa, ꞌlẹo ꞌhướng ꞌnọng ꞌchang nói quám bản ai ꞌnớ, ꞌchu ai ꞌnớ. Tang lang, ꞌchớ đi ꞌmá đa, ꞌlẹo ꞌnhính ꞌnọ. Ai ꞌnị ꞌcọ hák pên hua ꞌchớ đi, ꞌpứng ꞌdứa đai bản, ꞌlẹo hin tê ꞌnọ bới, ꞌchu hák ơi ꞌluống ꞌmặc sia đai, ꞌnọng ơi ꞌnọ. Ăn ꞌva điêu, tô đón ꞌmứng ꞌcọ hák ꞌpéng tê ꞌnọ ai ơi, tô đéng ꞌmứng ꞌcọ hák ꞌpéng hák ơi, au ꞌnọng thủ, ꞌmứng ꞌcọ đăm tê ꞌna. Thơ ꞌva ꞌcốn đắc chăm, ké ngắm sia tuổi, ꞌmứng ꞌcọ hák ꞌva, ꞌchí ꞌdệt nảu, thôm son, ăn ꞌva ꞌchí ꞌmặc yau ꞌlới hin tê ꞌnọ đa, ꞌnọng ơi ꞌcốn. Xin tê ꞌnọ đa, ꞌnọ ꞌpi ơi, ꞌpi ꞌcọ ét tản, ꞌsớ ꞌpứng bản khửn. ꞌNọ đi hák bang té ꞌna, ꞌva pha hák ꞌchái ꞌsớ táng cay, é hơ đính xuôn dăm dảu, xin ꞌnọ ꞌchu ai ꞌnớ đang, ꞌtố ꞌpi ꞌnọ. Hẳn ꞌva sang ꞌnhính ꞌhướng ꞌnị, ꞌcọ ꞌva ꞌcốn ké tuổi, sắm ꞌto phơ ꞌhại ꞌhại. Thơ ꞌva ꞌcốn sắm đăm cưa, ꞌnị ꞌna ai ơi, ꞌmứng ꞌcọ hák ꞌdệt hua ꞌchớ ꞌdứa ꞌpá bản. Hẳn ꞌva ꞌcốn ꞌnị ꞌnọi, ꞌpi ꞌpéng ꞌcọ chắng căn đảy ta cáo thôi. Pên bản ꞌhiạk ꞌva điện, ꞌquá tăm ꞌnhính hin hả, ai ơ. Đang hák ꞌpéng ai ꞌcọ bớt tính đai, đủ ꞌva ꞌnéo in, pên ꞌchu bớt tính đai, ꞌluống cá đa ꞌnớ ꞌnọng đa. ꞌNọ ai ꞌnớ đang siêng căn, ꞌmí bón ꞌtáng pay khửn, thôi ꞌnọ ai ꞌva ꞌna. Ai hák ơi ꞌchu, chính ai tê, ꞌcọ ꞌchí mên ꞌnhính tiên ꞌcốn siêng ꞌnặn ꞌnọ ꞌquá ꞌnọ. Khuôn ꞌnhính ꞌcọ đé hên đơng ăn ꞌva ꞌnớ ta, ꞌquá đé lom mang ꞌnặn ꞌna ꞌnọ. ꞌPi ꞌpéng ꞌcọ hák đơng khắp kiểu, tăm ꞌnưa, ꞌpưa ꞌva ính kin ꞌnặn ꞌnọ ꞌva, ꞌnị ꞌchu hák ta, ꞌcốn ꞌmặc sia đai, ꞌnọ ꞌnhính ơ. Ôi, bớt ꞌchư ꞌnị đa, ꞌnọ ai a, ꞌchu cốc té dăn, ꞌto ꞌnhính ꞌhướng bớt ꞌquá, ꞌchu đang siêng phu tản. ꞌChu dú bản, ꞌpi ꞌtẹ ꞌmắn dú đin, ꞌquá ai đa ꞌnị ꞌnọng đa, ai ꞌnớ đang, ꞌtố ai ꞌnớ. Ăn ꞌva ꞌnọng ꞌmứng ꞌtẹ, téng ꞌtố téng chaư đan, thôi ꞌnê ai ꞌhặc ơi ꞌnớ. Téng ꞌtan, téng chaư ꞌquá, ꞌtẹ ꞌnớ, ꞌchí ꞌhia ꞌtố ꞌluống phua, ꞌlẹo ꞌluống ꞌmía ꞌtẹ. ꞌCọ hák ꞌnhắng chaư ꞌnị, ꞌló ꞌnáo kỉ, ăn ꞌva khong, mết ꞌván, ăn ꞌva ꞌluống ꞌnhá, ꞌváo sao đôi ꞌnớ. Ngắm ꞌmá ꞌtẹ, ꞌmá pên ꞌcốn lai tuổi, ꞌsứa hơn ꞌpi ế đeo đó ai ꞌhặc ơi ꞌnị ꞌna. Đảy ꞌnghín sau ꞌhia ꞌva ai ꞌsớ ꞌtẹ ꞌmắn ꞌchí ꞌtan, ꞌsớ phủ ꞌnóm ꞌnọi. Ăn ꞌva ók ꞌpi cảu, thong thôi ꞌnớ ꞌnê ꞌnớ. Hák ꞌva ꞌchư báu đảy, ꞌláng pông ꞌpi au, cứ đa ꞌquá hao cáo ꞌtan. Tăng ꞌchư ꞌquá thôi đa ꞌquá, ai ơi. Ôi, báu ꞌva ꞌnị đa, ꞌnọ ai a, ꞌva ai ꞌhặc phaư, ꞌchí cứ chaư phaư, ꞌlẹo ꞌnị ꞌchu ꞌhặc ới, ai báu kin ỏi, báu kin sum mát, ꞌnị ꞌchu a bun ꞌpắn ꞌpi ơi, tắt ỏi, báu tắt sum ꞌsán, tắt sum ꞌsán ăn ꞌto ban ꞌmí pông. Ai báu tắt ổ, lai ꞌchu phủ, ứn sia ꞌpéng ꞌnị ꞌnọng đa, ai ꞌnị bun ꞌpắn ai ꞌnớ. Đảy ꞌnhính ꞌpi cáo ꞌtan, ꞌsướng ꞌnặm, ꞌcốn ꞌnhính ꞌcọ hák lai tơ ꞌmá, căn ꞌmá đảy hák ꞌchu hák lai ꞌluống ꞌmá hua tơ ꞌnọng ơi ꞌnớ. Đảy ꞌnhính ꞌsướng ai cáo ta, ꞌsướng ꞌnhính ꞌcọ ꞌpắn đang đảy ꞌngớn pung ꞌmá hỏi căn ꞌnén ꞌnớ. Cứ dáng ꞌhê ꞌva đảy cắm chỉ, cắm bắc mắc hên ꞌtẹ đó ꞌna, ai ơi. Ôi, phủ ꞌchí tuẻ, ꞌnọm ꞌnọi so ꞌva ꞌvén khao. Ai sung ꞌváo tước uôn báu ꞌmí phaư kiẻo, cứ ꞌla đi ꞌnọng ꞌhặc ới ꞌpi báu bẻo, ꞌsớ ꞌnọng ꞌcốn chặt ꞌnhính hương. ꞌLáng ꞌsướng ai au ꞌcọ ꞌsứ ꞌmắn đảy, ꞌsịn đết ꞌchu ꞌhặc ới ꞌpi hák hảy, ta ꞌdọi đón đắc ốc quảng phá đó ꞌnị ꞌnớ. Ăn ꞌva ꞌnọi ꞌcọ, hák chắng pá ỉn, ꞌva ꞌsứa ꞌnhính căn ꞌmá đảy hák ꞌchu hák a đang ꞌéng ꞌnhính ơi ꞌnớ. Con hó con pá sia hư ꞌnọng ꞌcóng sia đa, thôi đa ꞌnê bới kiẻo, kin đảy ꞌcốn ꞌtăn đang ꞌsướng ꞌnọng ơi. ꞌVa hơi ai hák ꞌnhính ꞌcóng sia, ꞌchớ đa ꞌnọng tin nhắn ăn ꞌpi đa, ꞌcọ ꞌchí phák ꞌquám ăn ꞌva cứ nẳng, ê đê ai ơi ꞌnớ. Kin khu săng ꞌpi ꞌpéng chắng ꞌhê bắt ta đảy, ê ꞌhịn đê ha. Ăn ꞌva thỉnh thoảng ăn đa cứ hên ꞌpi đa, ꞌló ꞌva báu tai ꞌmá ha thôi ꞌsịn đê ha, ꞌchu hák a đang ꞌéng ꞌnhính ơi. Ôi, ꞌsịn ꞌtẹ đó đa, ꞌnọ ai a, ꞌchu chính lăng, ꞌchu ꞌpi ơi ai ꞌtẹ. ꞌMự nẳng ꞌnọi ꞌpi đa ꞌcọ pay ꞌchương đó báu ꞌchu ꞌhặc ới, hák ꞌva cáo sung ꞌmá nháư sương, ꞌpi ai báu hẻo, ꞌpi báu hẻo chứ tẻm, ꞌnọ ꞌvạy nẳng hún đảy ta. Báu ꞌchớ khó đaư ꞌpéng cáo cha, ꞌdệt ꞌsứ đaư đảy, ꞌpi đảy bướm hảư, ꞌpứng ꞌnọng đé nhắn tin ꞌhịn căn, ꞌsịn ꞌquá ꞌchu ai ꞌquá bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnớ. ꞌHịn ꞌtẹ đó đa, ꞌnọng ꞌnọng ơi, ꞌluống ꞌmá ꞌcóng ai ꞌtẹ đa. Ăn ꞌnị đó đa, ai ơi ꞌcốn sương đang, ꞌpi ai ơi. Ôi, ꞌmá sương cơn đê, ꞌtứ ꞌhịn ơi đang khay ꞌnọng a. Ôi, ôi, téng ꞌtan, ꞌpi nẳng téng ai, khai ꞌmá ꞌcứ ꞌnị ꞌnhính ơi, téng ꞌtố lai, ꞌpi chắng na hai, cơn đê ha, ꞌchu ꞌchớ ta đảy, ꞌpi ơi ꞌnớ. ꞌNọng ꞌpéng cáo sương ải lo pi ꞌcọ báu ꞌhụ khắp in, ꞌtọ khắp cai pé cốn ꞌpươn đang sương hên ꞌquá ꞌnọng đa ải ꞌquá báu ꞌchí khắp cai dản ꞌtọ tiếng đại ꞌmướng ꞌnặn ꞌnị. Ăn ꞌva ải ꞌchí ꞌtố tản ꞌquám sương ꞌvạy bôn ꞌnặn ꞌnị ꞌnọng ꞌhặc ới, ải ꞌmá dản té cuông ók ꞌnọ cơn đe bun ꞌpắn ải a. Ôi. Ê, cai tơ dọc cai ꞌhéng ꞌmuôn nứt ꞌnọ ải ꞌhặc ới ꞌnọ. Hả, ôi, ꞌnhính ꞌhặc ơi, ải té ꞌmá dản ꞌtọ ngả ꞌmạy đo ꞌtếng hua cơn đi hả, dản ꞌtọ song ꞌmứ ꞌpó ꞌtếng hua báu đảy. ꞌPi hao hảy sáư ꞌnọng ꞌquá phai búp da đô ꞌsịn ꞌnặn ꞌnị, hao ꞌtố sáư căn ꞌquá ꞌlố trong cong mang. ꞌPi tán tỉnh lo đếc ꞌnọi so phua lả dú chăm kem ꞌcọn ꞌnớ, ꞌchu ꞌnớ bun ꞌpắn ải ꞌnớ. Khứ sang thoại ꞌmá hên ꞌnớ ải ơi, phua ꞌhặc lả uôn ꞌnọng cá ꞌmuôn ꞌcóng hả ải hên ꞌnớ, ꞌpi ꞌhặc ải ꞌluống ꞌmặc sia lai ꞌnọng ơi. Ôi, ôi, ꞌpi ꞌchí kể sáư ꞌnọng ải pay puông lai ꞌmướng ꞌcọn ꞌnớ ꞌchu ꞌhặc ꞌnớ, ải pay lai phường ꞌmí ꞌcốn sau báu. ꞌPi đính tảu dăm ꞌvan phua ꞌtan ꞌtẹ ꞌcọ hák ꞌva ꞌlé hên, ꞌcứ đa đết ꞌchu ꞌhặc ới, hák ꞌva ải dăm ꞌpéng cá phua ꞌmía ꞌpứng pom. ꞌPi đính tảu dăm lả hương ꞌnọng ꞌnưng tỏn đón au ꞌnặn đo ꞌvới ꞌchu ải a, chaư điêu ải ơi. Ôi, đa ꞌhéng ꞌhướn ꞌnọng ꞌpéng ꞌcọ hák khó khăn đảy, ꞌcọ hák báu ꞌmí săng kiếp ải sai lả, ꞌcứ đa đen ꞌnọ. Ôi, ôi, ta ꞌva khó khăn ꞌhướn cốc đa, ꞌpi ải hák hẻo điêu đo ꞌcốn ꞌmặc ới, ꞌchu tiếc ới ta đảy ꞌpi ới ꞌnọ. Ải ꞌmặc lả hương ꞌnọng đảy im ꞌpó pum ꞌsịn ꞌnặn ꞌnị ꞌchu ꞌhặc ới, ta ꞌva ꞌhướn ꞌpéng báu ꞌmí săng kin ꞌpi ải ꞌcọ đu. Ta ꞌva phác ꞌven khua au ꞌvạy ꞌpi đa hák đuôn kin bắn hên đo é thưng kiẻo bun ꞌpắn ꞌchu cáu ꞌnặn ꞌnị ꞌnọng đa ải ơi, chaư điêu ải ơi. Ôi, cảm ơn đa, cảm ơn cai ꞌquá căn ꞌmá đảy hák ꞌpi ꞌhặc lả, đa ꞌluống ꞌmặc lăng sương ꞌnọng ơi. Ôi, ôi, ải ꞌcọ chắng ꞌmá đo đa, đo ꞌpi ới, lả hák căn ꞌtẹ bớt ꞌchư ta ꞌmí ꞌnhá mu kin pết ꞌpi ꞌmá khả. Ăn ꞌva tốn phác chăm, chẻo đa ải suôn kin ꞌnặm ꞌsịn ꞌnọ, ꞌchu ꞌhặc ới thuê chẻo chăm sam ꞌpưa ꞌlống đau sam đéng đo ải ꞌva ꞌna. Ải thưng ꞌpéng khé hả, ải báu ꞌmí ꞌngớn mẳn ꞌhọi, ꞌpi cắp lả uôn ꞌnọi chắng đảy phát mảng, ꞌpi ꞌnắng khé hả ꞌmướng ꞌnặn ꞌnị, bun ꞌpắn ải ơi. Ôi, chắng ꞌhê ꞌmá đảy hên ꞌva căn ꞌmá đảy ải ꞌhặc ới, hua chó hên ꞌcọ hák ꞌchí pên tháng bang, hơi ꞌmái ꞌmứa nả, ꞌtẹ lo ꞌquá khá ꞌnị ꞌna. Ôi, ôi, phua ꞌmía ꞌpéng ꞌcoi chung tó căn, ꞌdệt ꞌhướn đang quảng ꞌcoi seng săng. Lo ꞌdệt ꞌdọn ải ꞌpi ꞌchí dăm đa ꞌnị ꞌnớ ꞌchu ꞌhặc ꞌnớ, ải ꞌcọ ꞌchí pay tham hả phái ꞌtáng ꞌmướng muối. Ải ꞌchí pay póng ꞌchu khen suối ꞌnhính hương đin ꞌquái ꞌtẹ đo ꞌnọng đa. Ải a, ta ꞌvạy đảy ꞌngai kin, kin báu kin, ꞌpi ải hák ꞌpó ꞌnọ đu. Ngắm ꞌhọt ꞌchu dú bản, ꞌtáng ꞌnặn ꞌpi đa hák ngắm đưa ꞌbuôn cơn đe bun ꞌpắn ải ơi. Ôi, ꞌpi cá hák tản, ꞌdướng ꞌnặn sôm mốc ꞌpứng tơ, căn ꞌmá đảy hák ꞌchu ꞌhặc cá đang ꞌtố ꞌnhính ơi ꞌnọ. Ôi, ôi, ꞌva ꞌhặc ꞌchu ꞌnọng đa, ải ꞌcoi khắp lai ꞌvạy, ꞌva é sương ải ꞌtáng cay. ꞌNọng ꞌcoi ꞌlé ꞌtay khửn mang, ꞌsịn ꞌnớ ꞌcoi nẻo tản, ꞌchoi bản ꞌdệt kêng máư đi ꞌsứa ꞌhị ꞌnị, ꞌchớ ꞌnặn phua ꞌmía ꞌcoi chiếng ꞌsứa căn ꞌmá dăm, ꞌpi ải lai chảu phái ꞌtáng phiêng ꞌnị é ꞌnớ ꞌnọ. ꞌCoi đính dăm ꞌva, ꞌsứa ải đin so, đin so tơn ꞌviến ꞌnị đơ ꞌéng ơi. Ôi, đang chớ ꞌnhính thơ pông, ꞌcọ ꞌvạy khá ꞌvạy ꞌchoi bản, đo hên đo ải ꞌhặc ới, ngắm ꞌvạy tản, ꞌsớ đa, ꞌsớ khăn đaư ꞌva ꞌtếng ꞌchua đaư ꞌhịn ꞌnọ. ꞌNhăm ꞌva ꞌhế đăng ký kênh khửn ăn ꞌdệt măng pay khắp ꞌnọm ꞌmướng té ꞌhịn ꞌna đa. ꞌNọng ơi, ꞌhăm ꞌva đaư ꞌhéng ꞌto chảu hák ꞌchạ ꞌlạ ꞌhụ ꞌtố ꞌmuôn đai cảu ꞌmá ꞌnị. ꞌMá chắc ꞌchí au ꞌkhắm đaư ꞌmá ꞌchạ đaư ꞌmá bay saư ai ăn ꞌva ꞌtáng cay chăn ꞌchái lai kiẻo đaư ꞌhịn ꞌna ꞌnê đa. Saư khăn ꞌcốn ꞌtiếng lai chảu ꞌhịn ơ. Ôi, ꞌnọng ꞌhặc đa, ai ơi, ai ơi, chắng ꞌva lo ꞌva so ꞌháu ꞌlẹo băn nghê. ꞌHáu ꞌnọng ꞌcoi pá ꞌsịn ꞌnớ, ꞌva ꞌháu ꞌlẹo băn ꞌhọt té pi đa ꞌmướng ꞌnăng khay. ꞌHáu ꞌnọng ꞌcoi ꞌchạ ꞌquám bay saư căn tứm ꞌtến pay nả ꞌdệt ꞌkêng máư mả lo ꞌpi ꞌnọng ꞌchọ ꞌchí lai bứm hua ꞌmứ đaư ꞌnị ꞌchu ꞌhặc ơi, tứ chaư ăn bớt tha ꞌmí ꞌngớn mun ꞌtong. Ai ꞌhặc đa, ꞌhướng ꞌnọng ꞌnưng tốc ꞌvón chaư đaư ꞌnị, bun ꞌpắn ai ơi. Ôi, ôi, pi hák căn ꞌva ꞌla, ꞌlạ ꞌpá ꞌnọng ꞌvón chaư thôi đắc ꞌva, pi hák cá ꞌcốn sương ꞌnọng ơi ꞌnọ.